Chalax va', jatvalax ni ab'in o' cheel va' tu qa'chel va' sevi', jatvalax ni ilon o', jatvalax unpajte ni ab'in chan o'. Ato' tu jejleb'al yolb'al, ato' k'atz ma'l aj qitz'in qatzik va' tuk tal chaak ib'ii sqe, as kam tijle'm mak b'a' tzitza' tu jejleb'al yolb'al. Ta'ntix sete jatvalex va' ni ilon o' cheel tu u q'iie' va', as la val sete va' ine' va' in Lu' Chel. Nimal ex ootzin ve't vetz, ine' va' ni aq'on chan ivi' u aq'one' tzitza' tu jejleb'al yolb'al k'uy kumam. Atkat o' tzitza' tu Pulay, tu k'ulb'al tib' b'ey ve' ma't ku' tu Tx'aul, ma't ku' tu K'usal. As la unsa'b'e'l ex unpajte, jatvalex va' ni ab'in o', jatvalex va' ni ilon o', q'esla aama, txu'l aama, talaj intxa', kam kux unb'oone' sa' ech'otita', as la ul ex, il kux qilat esuuchilile'. Ta'ntix see, pap Lu', as la uch aala chan ni suuchil sqe va' kam sti' o kam ni tokkat u yole' uva' k'uy kumam, as jab'i sti' unq'a uxchile' uva' ni tal chajaaki indígena sti' tu kaxlan. Ta'ntix b'a see va' nach'oti cha' sve. Ña tuk' val cha b'a isuuchil kam ni tokkat u yole' ve' indígena. Indígena ta' u q'a uxchile' ni tal sti', u q'a uxchile' ve' numax ilon isuuchil u q'a yole'. A' ni talkat chaak indígena ti' ka'l u q'a xaol uva' jejlel tu ma'l atinb'al, uva' tzitzi' kat ch'iikat, tzitzi' kat itz'eb'kat, tzitzi' kat ch'iikat, as tzitzi' tuk kamojkat. U ma'l ile', at ma'l texleb'al, at ma'l iyolb'al chaak, at ma'l ixe'al itxumb'al chaak, at ma'l ib'ek' chaak, as at texleb'al chaak. Kux ye' k saachil tatin chaaki', jejlel kat chaak, aloq tan b'a'len chit tel jolol chaak, ti' ka'jol te u yole' b'a ve' indígenas, a'e' b'a u q'a qitz'in qatzike' ve' ni qale' ve' k'uy kumam ch'o' sti', as u indígena, kaayil u vatz tx'ava'e', at chit e u q'a qitz'in qatzike' ve' k'uy kumam, tiaal k'uy kumam chao' b'a, at ma'l iyolb'al, at ma'l xe'al itxumb'al, at ma'l texleb'al, as at ma'l ib'ek', ni tilji isuuchil sijununil. A'e' b'a u q'a uxchile' ve' indígena ch'o' sti', at chit chaak vatz tx'ava'e' skaayil. Kat chaatil la b'enkat o', la qal kux tu uva' ta'n kux tu Ixi'm Tx'ava' atkat, ye'le. Kat chaatil kat nimla tenam la b'enkat o', stuk chit kuleje' u q'a uxchile' tiaal k'uy mam chao' sti'. Aña ech ve't tzatza' tu ve't junun nimla tenam, ataj cham ve't ib'ii unpajte, ech kole' ve' tu México, azteca chao', pueblo indígena azteca, tu ve't Guatemala, pueblo indígena maya chao' sti'. Ta'n tzete. La uch aala chan va' kam sti' ni tal chokat uva' yaab' tetz unq'a yolb'al tetz k'uy kumam. Ni talpu sti' ti' u yaab'e' va' cheel u 2019 chaj kux ve't o' vatz u kaxlan. Tan iña a sti'le' tan a'e' kat itz'ali, tan a'e' kat itz'ali va' u yaab'a' va' as la b'anax aq'on, la b'anax aj nimla q'ii. Ti' uva' la b'anb'elkat u yolb'ale', ti' uva' la paxsalkat u yolb'ale', ti' uva' la aq'axkat ootziloj u yolb'ale'. Kaayil u q'a nimla q'iie' jit kux, pero jab'il la b'anon, kaayil u q'a kab'ale' ve' ni taq'mu vi' tenam, tetz u ijlenaale' b'a. Kaayil chit chanan la titz'a chaak ma'l aq'on ti' uva' ni b'anb'elkat u yolb'ale', ni xo'nilkat u yolb'ale', ni tokkat u b'eyuk u yolb'ale'. Alche se tatan. Ech'otitaj b'iit etz'ib'lal, ye' xo'v ex, esik'letaj ka'toj uuj. Q'aq'al va' achavt eluk u yolb'ale' unpajte. A' kuxe' ve' la valkan sete, ta'ntix sete. Ta'ntix b'a see va' kat asa'b'ela chat ti' alat vi' u tename' va' kam ni tesankat u yole' va' indígenas, jab'il unpajte. Ye' la sotz chan kuk'u'l b'a va' u indígena pues o'e' b'a ve' tiaal mam kuk'uy. Ta'ntix sete jatvalax ni ab'in chan o', jatvalax unpajte kat ilon chan o'. A'e' uma'l u txumb'al ni taq' el u jejleb'al yolb'al k'uy kumam Ixil tu k'ulb'il yol tu vitz spaxil. Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Kailo ni chemon un paleb'em.